Di mano suami aku, ya? Orang ngecek suami ambo lah di bawah pohon kini. Kemarin yang di atas batu, kini lah di bawah pohon. Aduh, suami aku baliklah. Ya, macam mano iko? Ha! Siko kau. Oi, gemnu. Gemnu, gemnu, gemnu. Nyo ku madeak no. Pun ape aduk ku? Yo aduk nu doi ku. Jok masai baku tu aduk ne. Aduk ku, ko min aduk ku. Ha, sako ku aduk ku alau ngerek, rupo ne ko majok aduk ku beak puen. Beak puen ipe? Sudah ba ko. Rara, coa ko ngakau. Waktu ko min aduk ku di das butau yo. Alah, beak puen. Oh, dio uyo cigai ku makui aduk nu beak puen. Nak puen ipe? Ah, cigai ku namen puen ipe ku. Nadeak aduk ku ba si balang ngerek. Ternyato alam otak ko. Di ko sako ngerek, rupo ne ko di beak puen majok aduk ku. Ai, ai, gerok ko gi. Kamu nak majok aduk nu beak puen. Ulak coa ko ngakau. Uku bi kemliak. Au ye ko beak puen. Ha, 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 ha. Ai, gilo, nge gilo ku majok aduk nu beak puen. Ai, coa ko ngakau. Bukti ne bi ade. Ulak ko boga au ye, au ye ko ya. Ha, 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 ha. Yo boga go ka ba yo ko, go kayo, go kayo. Ku kemliak. Kemliak cicien nu. Acik ke cicien ha. Ulak cicien na gi ai mui. Abi nuang nu cicien no ko ya. Mia ko kira. Meda rona. Apa oi gue bek ngoko ya? Aku kita moko aku. Aduk ku. Kele aduk ku watau nak das butau ko sudo ko da. Nien. Yo beak puen igai. Padeak ku lo kanyai ko gi. Oi, caper no, ku nak beak puen, nak beak, cak tekadeak bae, nemu ye madeak ku cungil sapnoan no. Ku kemliak ji ai no. Lah. Adia, keliak, keliak cicien ne, ku kemliak ko ade cicien. Au ye ko beak puen bukan menan. Ha, ha. Ha, ha. Coa ko lok ngakau ko da. Kebiasaan nu sasi, min aduk ku, min aduk tun ku, tu aduk tun no. Ko ge padeak ku lo kanyai ko gi. Pasti uyo bae da. Uku ngakau awei mang. Memang uku si madeak aduk, madeak uyo nyo ku. Neko cak si baik, nadeak ne ko coa ko nam gaya. Amen uku nam ku gaya, nak dasen nam, nak WC nam, nak butau nam, nak ipe bae, nak beak joan nyau luam nam ku. Au ko dung, dung lah tuju ai ba ko da plek nu ko kute nam. Ko nak das butau nam, di beak puen bi nam kulo, nyau nyau kulo ko. Ko kemliak tangen no. Ha. Ha, jai cicien, cicien. Memang ni cicien kami. Ni nyato. Woi, keliak ku ko menawi, keliak ku ko menawi, woi. Ko keliak ku ko, woi, dia pada, woi, waktu das butau ko. Gi hati. Dia pada, woi, ya. Ko. Dia pada, woi, ku cakut tak keliak dia, woi, kom nari aduk, woi. Tapi dah pegang cicien nu, keliak ku, woi. Sudah ko jemilu, keliak ku, ah, gerok ko gi, ya. Biak kanyo ai no ko ah. Jadi ke kanyo ai. Uyo, uku cak lo bae ne, ko lok nadau ku. Mai ipe ko madau, kada? Nadau ku, mai pu aku madau. Ko lok nadau ku, das butau atau o kasur cega coa ku maham. Uyo, aduk ku alau ngerek, ko seme e beak puen, coa ko me. Aturan ku dau poi, aduk ku dapet, coa si dapet. Asi madau uyo, ngaku cak si satu, ngeko, nak satu si nyauku. Ha, mana, mana? Beak puen si gaya gaya ku, nak. Iya, wenu. Dah kersai terus, mana mak tu, dah, oh, nak. Oke, nge kadu ino. Ah, mok ko coa ko lakau, bukan mok aduk tun. Oh. Jual padi ambo ke Cece, sudah titik biar layu miris tu situ. Oh, nyo dah berani datang lagi. Yo. Anu duit nyo dah cukup. Idak nyo tu, dak iko dekek nyo ajo ambo ngecek. Ambo jual kek Ayuk. Wan, Bui. Pokoknyo ambo jual nah. Weh, apo ko? Kau dah cerito, Bang Bui? Rum dah cek. Malam rum didi, ade kayu tua je, bang, pokok madeak aku nyadan nu, gi beak puen. Ni konyol? Beak puen, beak puen. Lah si madeak cacungi ya, ba? Bak kau semungi aduk ngenyu. Ah, coa, ada kayu tua. Cuma madeak bae. Au. Kaca nyo pernah aku ngadu, nadeak anu ku satoge, anu gen, nadeak anu ku dia. Madeak uku nak beak puen, padahal ku coa nak puen tak, nak das butau, nak ada nengau. Tiga rapiran madu tuan, ceh. Depan cak cerok. Au, nak awak tayu tuan. Ah, je ya. Nyungan. Kau nyo, Ce. Nyo yang bawa laki ambo di bawah pohon. Cak iko nyo, Ce. Ha, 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 ambo nengok ado cincin nyo. Ha, cak mano idak marah ambo, Ce. Sakit hati ambo, Ce, sakit, Ce. Kemarin tu, Ce. Kemarin nyo, Ce, di atas batu nyo, Ce, iko. Oh, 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 Ce, iko cak mano ambo, Ce, iko nah. Baiklah, ku madeak ne. Au, kalau cigai si lok ko, dio lok si dio daun mudo keliak jo. Dio. Kekero bi tuai cigai nyuak tun. Tapi si mok aduk ku cak sangel, kasur das butau si. Das beak yo dak pindah beak puen si. Mantap ko kalau yang kasur nu. Aku dah kersai, ku dewek dak kuat. Gara kawin nu nawinyo yo. Gara dak bae ba. Aduk nu. Aduk nu. Gemlisia si tu. Si lok bae si gemlisia. Aduk nu. Aduk nu dak kajai. Aduk nu. Cek, cak iko ajo yo. Nyo kan memang namonyo laki tu lah gatal. Kalau idak nyo gatal, idak pulo nyo jadi. Ah, menawi om nabak. Kalau sudah lah, Cece. Ko coa ko peperai ko mok aduk ku. Kacang ko mekon, nyan aduk ku nak WC, dibawa ke kelawar. Ada batu jauh, sama tu jauh ku. Kau dia ku tu si lok, boleh koi, guys. Oh, oh, oi. Sudah lah ko. Ko dio ko bisa kulo lah no dio. Lau ku dewek, mulai dak ku dewek, dak kuat. Si ko no dio nyo, dio nyo. Gawe ne ko kan madeak ku ngen aduk no. Macam mana, macam mana? Au ye si ba, au ribet pun no. Aduk ku alau ngeret. Oh, dio viral, oh, oh. Au dio cicin, dio. Pokok dio cicin. Cicin, cicin, oh, no. Oh, kulo cipat ide arang sembrang aduk tun ide, aku mojo aduk tun. Keker tun. Lakanya itu ada. Cak mano ambo ko dak? Ha, Cece, cak mano ambo ko? Kau salah. Salah kau. Kau salah kau. Kau salah. Kau ambil laki orang nak. Ha, ngapa kau ambil laki orang? Aduk nu, nak kedua, lok ku. Aku tanya kenyong ku. Tanya kau kenyong ku. Amen ko coa ko bubek, ngok sudo yo coa ko gi dapet do oro yo rak nak ko lok ko jerpai lok ko jano. Tiga ro lo muru ah dio yo. Uku cako tunggal aja. Das butau aduk ku mian na, aduk ku sako ku alau ngerek rupo ne si ni beak puen dio menujuk aduk ku Cece. Bagaimana ini? Ko salah ko nang. Ha. Kitai kulo ko bu mok aduk. Aduk ku, ha. Udi kulo cici lah bakanya. Garam aduk tun doan. So aduk de do de tati gitu semua. Sida aduk tun padeak ba. Dah baik. No. Oh, tak nak kaya itu dua yo. Kenyong garam baklo no aduk. Berapa? Ha. Cece lawan dio, Cece. Oi, kenyong di dua yo ya. Kenyongnyo nu di dua yo. Kenyong. Atau lawan. Lawan nana. Nada kersa kena kom cuak. Nuluk, nuluk, si nuluk. Kok bawa-bawa anak muda? Pak Bajau, nah, Pak Bajau. Aduh, udi, udi, udi. Sudah, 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 sudah. Kami aja. Udi kalau ngadau ni. Be ku ngadau be. Ngadau. Keruh kuit.